Hello, loite ho. Welcome back to Linpu Chongloi, the storyteller. Tunia thusim isei diu chu ahile, Geohazard akitin. Hiche hi lungset umtah, kichat umtah, chule thanom umtah thusim ahi. Athusim hung kipat pat chun Chinese nungah melhoi tah khat hi akimun ahi. Ama hin akhut a chu kihoisahna thei lou khat hi achoi a, hitia chu lim akilah peh a, advertise a so ding atiu ahi. Hiche lou chu scientist hon kholgilna neitah a ahin sem u ahin, lou dang ahiloule mainu dang ho tobang lou ahi. Alou nekha kha chu amel lou chu moh hoi a hoi jeng, ahsi jol ning tobang ngen u hijeng dan u ahitai. Hiti chun advertise ahin bol phat chun miho chun ahin kichoh pan tauvin ahi. Nungah hoimo jouse jong chun, banei chan ahin kichoh uvin aneuvin ahile, masanga vom kekui, nephule nenu nu jong chu, cute thet thet, hoi mong mong hung kiso tauvin ahile, miho chun adei lheh jeng uvin, news a jong akiso jengin, hiche lou hoi dan chu. Muntin a chun, nungah jouse chun ajang tan ahi. Ahinle hiche nekha jouse chun side effect aphat louna khat hi nei tauvin ahi. Hiti chun ahung khu uvin, alung u avai uvin, thil neocha cha jong abol thei tapouvin, akileh lhu jeng tauvin ahi. Adan chu hiche lou chu agu hat behseh na, amel u hoi vang uva chu alhoh u atoh khah dan u ahitai. Alhoh u kinot gam a, hitia chu ngol khun uva, gamlhei uva, thil a tobang asoh dan u ahitai. Hiti chun muntin a chun nungah jouse chu melhoi virus chu avei tauvin ahi. Atahsa u kicontrol jou tapouvin, hiche lou neh a kon chun. Hiti chun bazar a alhei lele jeng uvin, amu mu pasal jouse chu achop jeng tauvin ahile, pasal ho jong chu numei hon achop khah khah chu nungah hoi tah tah asoh kit tauvin ahile. Hiti chun muntin in nungah melhoi chu apungin, dammona jong chu apungin, michop jong chu apung jeng tai. Hitia nungah melhoi ho chun pasal amu jouseu achop uva, nungah melhoi tah tah aso phat u chun pasal ho chu avahdoh ngam tapouvin, ahung vahdoh popo le nungah ho chu akichu jeng tauvin ahi. Ahinla hitia nungah melhoi natna boina meipi jeng noi lah a avah le pasal khat Kuaki le aloipa chu akimun ahi. Kuaki le aloipa chu guhthim a gavahdoh ahin, ahinla apotdoh pet tah chun apa hin phone ahin bol tai. Boipu, in a gangchel in hung kile lhon loi in, aboi khat um tai tin apa chun, amani jong tijat tah in inlang chu agache lhon tan ahi. Inlang alhun lhon chun amani jong kinoh tah in kotphung chu alhovong lhon a agalut lhon le, apa chun numei hoitah khat hiche jal chunga ana hena atousah chu akimu tan ahi. Apan aseina, Boipu, kamasanga tou nungah melhoi tah hi nanaopa chu hichu, nungah hon achop khah phat na hi amau nungah kisoh ahitai, tin asei in ahi. A upa chun aven ahile atahsan pon, hi mong mong hinam atahsa ga check nge tin, numei hi hilam tah a gavet got le apa chun ahin kham in, Ei, vehin, vehin, ka check chai kei tai, numei hi mong mong tai, tin asei in ahile, apan hitia asei phat chun a upa jong chu aloipa toh chun alungkham lheh jeng lhon tan ahi. Kuaki naopa jong hitia chu nungah melhoi michop purara virus avei phat chun, michop ding ahol in akitom jeng tan, aum them thei tapon ahi. Ahinla chupet tah chun apa jong alung ahung vai tan, akoma sofa chunga chun aga tousah lhon in, akicholsah lhon in pon akhudan lhon tan ahi. Adan chu apa jong chu ana unaopa chun ana chop khah dan ahitai. Chuphat chun apa jong chu ahung thoudoh in ahile, nungah melhoi tah khat asoh kit dan, achapa chu chop purara dingin ahin del tan ahi. Anah nah in aloipa chun asukhen, anah nah in aloipa Kuaki koma chun, Napa le nanaopa hi athisa dan a nagel ding, hiche nungah teni hi napa le nanaopa ahitapoi tia nagel ding ahi, tin ahin jol in, hiti chun anah nah in amani jong hilai a kon chun ahung jamdoh lhon tan ahi. Chuphat chun Kuaki le aloipa jong chu kicha le tijat tah in ahung jamdoh jeng lhon tan, bazar lang chu ahin del jeng lhon tan ahi. Bazar lang jong chu ichomna hikit poi. Hiti chun nungah melhoi tah tah ho chun pasal amu jouse chu abo toh, chop toh, mat athouvin, chop purara jeng tauvin le amaho jong nungah asoh chet chet jeng tauvin ahi. Kuaki le aloipa jong jamna ding ahol mo lhon tan, bazar lang chun atou den lhon tan ahi. Amani jong dukan sunga, mall lentah sunga chu jamlut ding ti lhon le nungah melhoi achop ding atam val behseh lhon in, iche lhon popo le nungah hon ichop lih tete lhon ding ahitai, tin asei lhon in alut ngam lhon tapoi. Chuphat chun aloipa le Kuaki jong alungdong lhon in, iti jamlut ding ham, plan hin gel in, tin akihou lhon tan ahi. Chuphat chun aloipa chun Kuaki koma chun aplan chu ahin sei tai. Bai, nungah melhoi atam val in, iche lhon popo le ni lhon a ichop lih tete ding ahitai. Hichun plan khat kanei e, ti chu ahile, kei hi ka single na jong asot tan, nungah toh kihetto lhon le jong asot mong mong ahitai. Hichun kagel gel le, tua hi nungah ho kichopsah a thi jong leng kalungna chimset ding, kathi lom ding kagel e. Nang ana chi tan, kei hin kichop lih sah tange, kathi le kathi tin. Nungah tamtah chu ama kichop lih sah tan, chukah chun aloipa chu ajamdoh sah tan, mall sunga chun alhailut tan ahi. Jaoki chu hiti chun achangseh chun mol sunga chun kum khat jen hi genthei tah in aum in, neh ding chah ding kihol in, polang jong potdoh louvin aum in ahi. Hinla neh ding chah ding hung kichai phat in hung potdoh got tai. Radio thusoh chu aga ngai in ahile, pasal koi tabang nungah melhoi hon achop khah lou lai jouse chu mun khat a kisukhom uvin, lai chun kapansa uve, pasal jouse nahung thei uve ti phat chun, ama jong gangchel in numei sema kisema jamdoh ding ngaito tan ahi. Hiti chun numei sema hung kisem tan, sam ahin kituthun, bazar sunga kal ho a chun neh ding chah ding ahin kihol pah tan ahi. Kal sung khat a chun ahung lut in ahile, anung langa chun numei khat nungah melhoi tah khat in damba ahin bol in ahile, ama kin nan nan chu achom mang deh chet in ahi. Ichop khante tin thijam in ahung jam tan ahi. Insunga chu ahung lut in ahile, anung langa chun nungah nu chun ahin jui phei peh kit in chop dingin ahin del tan ahile, hitia achop lih got laitah chun pasal khat in anung lang pan ahin khen in numeinu chu athatdoh chet tan ahi. Numeinu khat toh ahung kilhon khom in, hiche numeinu chu melhoi le kiss virus avei vang chun mi chop nomna, hitia adang ho banga mi gachop nomna lungthim chu aneipon, chuchun thipchet in pasal ho toh chun akivop thei in ahi. Ahivanga virus asunga um jeh chun achop khah khah chun numei soh kit thei ahi. Pasal ahung huhdoh pa min chu Liwei akitin, chule hiche numeinu chu, mi chop nomlou nu chu amin Sisi akitin ahi. Amani jong chu hitia hi miho hol le a, lungleng vaitah a hi kivoppi ding hol a vahle hon ahin. Chuphat chun pasalpa jong camp umna, pasal ho kititna mun chu aseipeh tan ahi. Chuphat chun amaho jong hiche lai mun chu jon ding ahin titauvin ahi. Chulai mun chu The Tower kiti ahi, scientist themkhat le sepai themkhat ni um uva, lai chu research abol uva, itile hiche melhoi kiss virus chu suhdam dem ti angaito jing laitah u ahi. Camp a chu neh ding kichai tengle pasal themkhat hi kilhengdoh uva, bazar sunga neh ding hol a guhthim a ahung jiu ahi. Nikhat hitia neh ding hol a ahung nauva hin, ahung kile lang u hin, amaho tobang camp chom a um khat hon a camp kichu ding deisahna jal chun guhthim in ahin chang lheh tauvin, ahung kile lang u hin lampi a hin anung u guhthim in ahin jui tauvin ahi. Hiche loi jong chu gang lhingset khat ahiuvin, hitia chun nungah sem a kisem uva, nungah hon achop theina lou ding uva, vahle uva, mi phalou, mi sugenga kapang jiu ahi. Hitichun Jaosi ho le Sisi holoi party jong chu camp ahung lhung tauvin ahi. Camp a chun mipi ho toh chun akimuto uvin, akimuto chaichai uvin, Sisi chu mask khat abolpeh uve, ajeh chu numei ahin, mi achop khah khah chu numei soh thei ahi chun hoitah a chabi akam diu ahi hiche mask chu. Achanga kihong theilou ahin, hinla aloipa chun Jaosi chun aumkhom hon pet tan, athah sem phatpeh in, achamcham a Sisi in angaichat kom le akihon thei dingin emergency a man thei ding asempeh tai. Hiche lai camp a chu duty pu a pang investigation cops ho chu akimun ahi. Amaho chu pink color lai kivon uva, numei sem a kisem uva, chulai camp chu angah u ahin, amaho chun hiche lai mi phalou ho gang avom a kivon ho toh chun kikapto dinga kigo ahitai. Sisi teni golcha koma chun hiche langa nung hin jui, guhthim a hin jui ho chu kihon kahe uve. Chuloi toh chun kanpoh, kanpoh keng ding katiu ahi tin truck khat a kitol phei tauvin. Hitichun mi vom ho, mi phalou ho, numei sem a kisem ho toh chun kikapto ding ache tauvin ahi. Ban neichan ahin bolcha tauvin, alangkhat langa pink a kivon ho jong chun position ahin kilah tauvin ahi. Sniper jong akifit loi, muntin a kigo tup chan u ahin, ahinla iti kigo u hitam. Avom ho chu atam jep jeh chun ban neichan position ahin kilah vang u chun ahin khen tauvin ahile pink color mi phalou ho chu ban neichan ahung the tauvin. Avom lou ho chun ahin jou dih chet tauvin, anana in pasal khat alamkai pau hi asohcha tai. Alamkai pau chun, "O bhai, kei bou kahung sohcha tahila," ati laitah chun avom ho, mi phalou loi chu ahung lhung tauvin, Jaosi le Sisi holoi le, hiche alamkai pau chu aman tauvin ahi. Sisi chu a mask akitom security a akoi u chu atopeh kit tauvin, mi apenna lou ding abol in ahi. Ajeh chu akiginlou pet tam gachop kha leu, numei soh chet diu ahi. Ahinla hiche langa Jaosi in asei bang chun a mask chu aman jong akilhap thei, angaichat kom le akilhap thei dinga asempeh jeh chun gangchel in ahin kilhap in, hiche mi phalou lah a, avom lah a, bad leader pa chu khatvei akhut aga kiss peh in ahile numei asoh tan ahi. Chuphat chun adang Sisi chu akichauvin ajam tauvin ahi. Jaosi holoi jong chu ahung jam phei tauvin, mun chom langkhat, camp khat mama jot ding ati kit tauvin ahi. Lampi a hung kitol tol u le, investigation cops a lamkai pa jong chu thipchan in ahung um tan, aumchan chu ahung kidang tan ahi. Amai lang chu ahin hodoh in ahile, numei na kiss na nung dimset um tan. Ama jong kiss virus avei phat chun upai um tapoi atiuvin. Hichun ahin sol lha tauvin, Jaosi le Sisi bou chu ahung kilhon doh lhon tai. Janin Sisi le Jaoki chu alunghel behseh lhonin, savong bunga ho khat aga don lhonin ahi. Akihoulim lhonin, kei hi ka dongma pa masa pa chu ka lungset mong mong, ka kingai lhon mong mong ahin. Ka het lhon lou kah khat vei ka ki kiss kah lhon jeh in numei asoh in ajam mang tai atin, hitia asei phat chun pasal pan akhut aga sip in, akhut chu aga kiss in alungsetna thu chu aga vetsah in ahi. Chunia pat chun amani jong chu hung kilungset kit lhon tan ahi. Hiti chun hung phei kit lhonin jingkah ahin tower headquarter mun chu hung lhung kit lhon tan ahi. Ahinla chulai muna chun koima amu lhon tapon, amani jong alungdong lheh lhon tai. Chuna chung chun numei melhoi mi chop ho chu ahung kit tauvin ahile, amani jong kichan hin jam kit in ahung jam lhon le, vangphat umtah in pasal khat guard pa chun ahin huhdoh lhon tan. Amani jong lai camp sunga chun ajamdoh lhon tai. Chulai camp a chu pasal themkhat le scientist themkhat ana um uvin, hiche kiss virus chu suhmang dinga agot laitah u ahi. Camp vetsui pa chu Zhao Cheng akitin ahi. Ama vetsuina noiya chu um ahin, tichun plan abol dan ho, anei dan ho chu ban neichan ahin vetsah tauvin ahi. Bodyguard lah dia asun pen pa chu Big P kiti pa chu ahi. Isei ma bang chun hiche lai muna doctor, scientist ho chun asun ajana hi hiche natna melhoi kiss virus chu suhmang ding atiuva aboipi jing laitah u ahi. Chulai muna research bol a lamkai chu Doctor Ho kiti pa chu ahi. Ama lamkaina abol vang chun ama hi jungal avei kit in, thilhei pang boina hi anei kit in ahi. Ahivanga chu abol abol thei asun pen pau chu ahi kit in ahi. Ama chun hiche melhoi virus chu suhmang na dingin thisan ho chu agom khom in, naosen chapang ho jong asem in, khonunga manthei hina dingin abol in ahi. Hitichun pasal pa chu plan u chu aseipin avetsah le tan ahi. Jan an aneh dinguva kihoulim pettah u hin, doctor pa chu ahoulim in, hiche natna hi numei aveisa ho lhoh a kona bou alhohgui themkhat kapdoh a, alahdoh a, adam ho chunga ikap bol le dam ding ahin, chea chu Shishi ho jong hi experiment bolna alhohgui ho, lhoh ho themkhat ilahdoh diu ahi tin ahile, pasal pa chun adongmanu thi ding chu a-it val jeh chun apetpet in ajampi got tan ahi. Hitichun security ho anunga ahin delpeh lhonin, Zhaoki le Shishi jong hung jam lhonin ahile, room khatna chun hung jamlut lhon tan ahi. Hiche room sunga chun Shishi tobang numei dimset amat ho chu ana koi uvin ahi. Amaho chu suhgenthei a ama research practical bolna ana man dan u ahi. Big P chun ahin khen lhu tan, pasal pa chu aman tauvin, doctor pa toh akimuto sah uvin, aplan ho chu aseipeh tan ahi. Chuphat chun Zhao Cheng alamkaipa chu ahoulim in, jua namu numei ho chu wisdom species akiti in ahi. Amaho chu Shishi banga chu natna anei vang uva hi mi chop nomna lungthim aneilou jeh uva experiment bolna dinga kijen tah ahiuve atin ahi. Amaho lhoh thisan chu mi jenna a hi man ding katiu ahi. Chule amaho sehseh a lhinlou ding jeh chun security ho toh hin kalupkhom sah uvin, achate kaneisah kit uvin, achate jong chu man peipei ding katiu ahi tin, agitlou nu ho chu pasal pa Zhaoki koma chun asei tan ahi. Chule pasal pa koma chun, ajang imadang naseilou ding, mihem jenna dinga kanom tai tia numeinu chu khatvei nakimupi ding ahi chaina dinga tin asei tan, numeinu koma chun asol tauvin ahi. Ahinla pasal pa numeinu amumu chun alungthim ahin khelpeh kit tan ahi. Numeinu koma chun, jua mask kasempeh chu kihong thei ahin, nahin bolchah ding ahi tin, hoitah in availhah tan ahi. Hitichun ahung kilhon tan ahi. Ajinga hi doctor pa hin numei ho chengse chu operation abol a, alhoh a thisan u chu alahdoh nikho chu ahitan, athi niu nikho chu ahitan ahi. Amaho ahung kigo uvin ahung tauvin, mask jong numeinu chu atompeh uvin ahi. Operation theatre sunga doctor pan operation ahin bol got laitah chun numeinu chun khatvei chu achop tan ahile, doctor pa chu nungah melhoi tah khat asoh tan, akilelhu jeng tan ahi. Chea pat chun ahung jamdoh tauvin, guard ho toh chun ahung kidel jeng tauvin ahi. Kikhen poh lah lah jeng uvin, numeinu le pasal pa hapan jal chun numei Shishi chun acha naote ho chu ahin kidop kit uvin, nasatah in ahung jamdoh tauvin ahi. Zhaoki chu ahoulim in, hiche natna hi China pumpia kithei ahitan, ajan dam hah loi tah khat natna chu ahitai, chule hiche miphalou ho bol ahi tin radio a chun aphong tan ahi. Chupet tah chun Zhao Cheng chu ahung lhaidoh in, hitichun chem in kichoi in akivat to lhon tan ahi. Zhao Cheng chun Zhaoki chu tha ding ati laitah chun anung langa chun numeinu chu ahungin, chem a miphalou pa chu ahin sun in, khatvei kiss in ahile numei soh tan ahi. Ahinla miphalou pa chu numeinu chu khatvei ana sun khah jeh chun ani lhonin akisukha lhon tai. Numeinu le pasalpa chu ani tah hon in kisa khon tan, hing ding khat cha um hon tapoi. Chuphat chun radio mai chun kitung kit hon in, thil phat lou dan ho chu sei kit hon tai. Chuin numeinu le pasalpa jong chun light gui ni chu aga sutu hon in ahile, insunga kikam bom jouse chu ahung pohkeh tan ahi. Agal a wisdom species ho jong chun hiche building chim chu chate toh chun ahin veuvin, akitol mang tauvin ahi. Building chim toh lhon in numeinu le pasalpa jong chu athi hon tan. Tichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi.